Das Volk war sich am präpariere for ins versprochne Land drin, no 40 Johr im Desert, wie de Moses sagt: Wenn der ins Land drin geht, wo Gott eich gibt, macht net so wie die Leit von dat das mache. Lasst net, dass unnich eich Hexerei gemacht werd oder Braucherei. Und dass es unnich em Volk ooch kee Allwissende gibt oder Leit, was Glick vorlese. Und ooch net, wer mit de Tode spricht. Der Herrgott verhasst, wer das dreckig Dings macht. Und deswegen tut er das Volk von de Plätze rausjaue. Seid ehrlich mit Gott in allem. Zwischen dem Volk, sagt Gott for den Moses, ich suche en Prophet raus, wo sich der gleicht. Ich tun mein Werter in dem Prophet sein Maul. Und der sagt for das Volk alles, was ich ordne. Tut ihm anhöre. Ich strofe, wer net die Ordnungen anhört, wo der Prophet gewe tut in meinem Namen. Am End denkt der jetzt: Wie wolle mir kenne, wer der Prophet is? Der tut ihn kenne, wenn der sieht, dass was er sagt, in der Werklichkeit passiert. Braucht kee Bang han von de Prophete, wo sagen, die in meinem Name spreche, und passiert aber net, was se sagen.